Hello, nabonun nilhah pha ka hin teme. Tunia hi chomkhat a ina kihoulim khom ding uva kadei. Tua hi mi jouse hi koimacha lungdam tapou kium lou ding katahsan in, apao theilou chapang asisen a pat tehse gei a koimacha hi lungdam umlou ding ahin na. Tu chunga Manipur government kilheng tah chun Chief Minister dingin jong kilheng thei in, chuban Deputy CM dingin jong kilheng thei in. Tobang hoi hoi tah igel a le eiho lah mama hi Judas Iscariot kitam ahin. Eiho lah mama hi gam judoh ahilouleh inam sung judoh hi eiho mama hi kin koimacha ngai. Meitei ahilouleh koi koi toh bou hi ikigal uvin hinla, ikigal mite sanga len jo chu eiho lah mama hin um kit in na. Eiho lah hi galmi lenpen umin, naloi naphang chu nang dinga nagalmi tamtah um ahin. Eiho lah society a hi galmi ngen chang hi na. Ikidoupi jo teng le ihung kidoupi ding chu koimacha dang hipoi. Amaho mama ihung kidoupi ding uvin. Chuban le tu chunga Deputy CM hung tu Pi Nemcha Kipgen jong hi ama chunga koimacha lungdam lou, ajeh chu hitobanga hi min ithat iman uva, in le lou tampi ihalpeh nung sunga aman Deputy Deputy CM hin ahin tu got hi igel a le vang chu, agam le go angailu poi kiti jong le kijou lou ding ahin na. Me, eihon iboipi thupi pen chu imacha iboipi thu poulou, sum a koimacha hi sum hi jeh a hi eiho hi kitang lhathu, kitang lhathu dan in iumin. Chu igel a le Pathen in jong eiho chunga hi pap nasatah tah hung lhunsah ding u katahsan ahi chu. Hitobanga hi i um jing peh uva le eihon Pathen iti vang uva, Pathen thu lou le Pathen ngailu koimacha ium lou, amin a hi Pathen, ikamsung uva hi Pathen pot maimai ahin na. Eihon koimacha hin Pathen lungoina ding thilbol jong ium lou, Pathen jong ikichat talou hin, jeh a hi inam sung, igam sung hi dam theilou hi ti hoitah kichehsel in mu thei ahin. Tobang hung hi peh jeng uva le hung mang thah diu, chuban le Kuki jong hung mang paipai ding ahin na, chu ti chu hi iti jat lou u ham kati ahin na. Chu hi mipi hin ipi lunggel anei uvam, mipi hin ipi adei ham ti gel louva, ama ding bou bou a kingaito, ama bou bou ding kigel mi chu, tobang chu ma iti inam sung u ahilou le igam sung u dam thei ding ham na. Chuban le eihon langa hi Delhi ahilou le ipi khat a iga jao ngai lou hel ahin. Eiho separate sa kin, separate sa ahin na bana eiho koimacha, koima chu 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 ti ti ngai talou ahin na. Chuban le ahi didol tah, che didol tah ahile chu government service jousen jong ngau tiuvin, chuban le MLA jat ahilou le government natong jousen hah ngal leu hen, ipi dinga India government in eidonda diu ham na. Kuki ten tobang hi adei u le, Kuki ten tobang chan gei a thil atup le dei angai uva le ipi dinga kipeh da ding ham ati theina lunggel hung ti tua hi koima central government a kon a koimacha thu umlou ahin na, chu igel a le puna um in, ajeh chu hitobang hi lamkai ho inei u hi igel a le, khat khat ve igel a le, puna um tah ahin, chuban le mitcho le mitcho akilamkai le kokhuh in alhai kiti khu, chu tobang khu hi tauvin, eiho kokhuh lang jon ngen chang hi tauvin na, chu igel a le puna um in, ajeh chu hitobang chan gei dinmun a kium tah tua tobang hi iga government ga sem thei, iga sempi got u hi igel a le puna um in. Popular government iting ting in, ahile eiho lah mama hin popular government sem ana um kit uvin na. Chu igel a le Judas Iscariot sanga Judas Iscariot jo ahin. Eiho lah Judas Iscariot tam behseh a le thil hi ahi ding bang tah ahilou le che ding bang tah che theilou jeh a hi imalam jouse kisuh ji lou ahi ti chu nahon jong nahet soh kei ding katahsan tan. Hitobang hi aum thei ipi jeh a aum thei ham iti a le, eima chang, chang mimal ding kigel, kigel jal ahi ti jong lang seikhel pong katin na. Eiho Kuki sung hi iti ti ding ham, thilpha itoh got le thilpha tongpa chu hahsa a sei sei nu, ha dem a idem. Chijeh pa, chijeh tah tah ma ikhantou thei u, chuban le imachal theilou nau chu hi pen hi nge hin na. Adang ong sei pong katin, ajeh chu puna jal a chu kei chu video hi sem tei dinga kalunggel, kalunggel neo khat be, mipi le adei dan a het ni sei dong kati ti a chu tunia hi video kahin sem hin. Chua chun kaseikhel ahilou le nama diu ahilou le deisah talou behseh a kasei hin chu, chu nama a kha uva le Pathen minin ngaidam kahin thum in ahi. Ahijongle tuni video kahin boldoh thei chu hichan chu tantin, phat dang kit dang le video vin sei thei um le kisei intin, update thei um le ki update jing peh inte ti chu ka viewers ho le ka subscriber ho chunga, kahin temin ahi. Ahijong tuni ka video bol le thei chu hichan chu tantin, phat dang kit dang le video vin ana kimuto kham ta, ahijongle nabon un damsel tauvin.